Kô 6, trong 66 tât 71. Hên ti kah jum. Jay aơ năng ai păng tuh i lĕ, tu mĭn nây dăn a, tu hay săm ma wet a. Tu i lĕ, tu kah gĭt, kah jê̆t. Ri geh ma păng nây ueh ma he, hà run đah păng. He uănh ta lơ ndrom sƀŭt nau Brah Ngơi Yôhan, saơ ôi ri. He uănh ta nây, he răk tâm ndrom sƀŭt nau Brah Ngơi. Yôhan kô 6, trong 66 tât 71, lah ma he kra. Tâm nôk nây geh âk phung oh mon Brah Yêsu plơ̆ rêch, mâu hôm hăn ndrel ma păng ôh. Brah Yêsu ôp ma phung 12 oh mon păng aơ: Bi ma khân may ŭch plơ̆ rêch lĕ? Simôn Pêtrôs plơ̆ lah: Ơ Kôranh Brah, mbu nơm hên lŏ tĭng đŏng, may yơh geh nau ngơi rêh n'ho ro. Phung hên hŏ chroh jêh, jêh ri gĭt năl may jêng nơm brah kloh tă bơh Brah Ndu. Brah Yêsu plơ̆ lah đŏng: Mâu di he gâp hŏ săch jêh khân may tâm 12 nuyh oh mon. Ƀiălah geh du huê tâm phung khân may jêng brah nik. Ƀiălah Brah Yêsu lah ma Yuđa Iskariôt kon Simôn tâm 12 nuyh oh mon, du huê păng yơh jêng nơm ƀư lăng ma Brah Yêsu. Nây jêng nau Brah Ngơi he pă ma aơ, he yơk ndrel nau Brah Ngơi trong tơm he răk jum. Simôn Pêtrôs plơ̆ lah: Ơ Kôranh Brah, mbu nơm hên lŏ tĭng đŏng, may yơh geh nau ngơi rêh n'ho ro. Bar, pe. Simôn Pêtrôs plơ̆ lah: Ơ Kôranh Brah, mbu nơm hên lŏ tĭng đŏng, may yơh geh nau ngơi rêh n'ho ro. He răk nau Yuăn đŏng. Simôn Pêtrôs: Lạy Chúa, chúng tôi đã theo ai? Chúa là sự sống đời đời. He răk nau Mih đŏng. Simon Peter said to him, Lord. You have the word of eternal life. Yê lah ueh he tu ai ma tu mbơh sơm. Nhhơr nau lah ueh ma Kôranh Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Ta ma ngăn jum ŭch iăt nau May ngơi. Nau May ngơi jêng nau ngơi rêh, nau ngơi brah, nau ngơi nanê̆ ngăn, nau ngơi kloh sŏng, ta hên blau iăt, hên geh nau rêh kloh sŏng, ri geh nau rêh ngăn. Ôi a đŏng ơ Kôranh Brah, ta năp Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh, nhhơr jao gŭ trong a tâm ti Kôranh Brah. Nkhŭt dâng ngih rêh, dâng ngih brah. Nau May ngơi aơ geh ma rêh play ma Brah Ndu nơm. Dơm lĕ rngôch mpôl phung kon kăp iăt ăn gĭt rbăng, sŏk nhôt tâm nuih n'hâm măt nau mĭn hên. Ri kăp ka kon đŏng nti pă rah vah tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch. Lĕ ntil nau kon dơm nang, lah lôh ôh tă bơh nau rluk mâl mâu gĭt mâu blau kon a. Dăn Kôranh Brah sâm nti kon. Lĕ rngôch hên jêh gĭt rbăng, nhhơr gŭ trong tâm ti Mbơ̆ nơm, moh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Ri lah trong nơm ăn ma he nơh. He saơ tâm ndrom sƀŭt Yôhan kô 6 trong 68. Simôn Pêtrôs plơ̆ lah: Ơ Kôranh Brah, mbu nơm hên lŏ tĭng đŏng. Nĕ jêng nơm bu he saơ Pêtrôs păng mĭn nanê̆, năl nanê̆, saơ nanê̆ Kôranh Brah Yêsu mbu păng jêng, mbu păng jêng. Dâng Pêtrôs păng dơi lah, păng dơi ton, păng dơi mĭn nau ŭch tĭng Kôranh Brah. Cho nên Phi-e-rơ xác định Chúa Giêsu là ai. Cho nên khi mà Chúa Giêsu hỏi, Phi-e-rơ thưa rằng: Lạy Chúa, chúng tôi đi theo ai? Khi mà Chúa Giêsu hỏi, thấy môn đồ âk phung oh mon ta nây tĭng Kôranh Brah, nau tĭng Kôranh Brah, khân păng mâu jêng tĭng tât dŭt tât lôch ôh, n'gul bar plăk hên, n'gul bar rŭch hên, n'gul bar dĭl hên, n'gul bar chuêl hên đŏng. Ri jêng nâm bu Kôranh Brah Yêsu ôp ma phung oh mon lĕ rngôch tâm mpôl nây, i tĭng Kôranh Brah nây, Pêtrôs săm ơh hăn. I he mra saơ ta hŏ. I bôk nau he tĭng Kôranh Brah lĕ nuih n'hâm. Theo Chúa thật lòng. Tĭng Kôranh Brah lĕ nuih n'hâm. Nơih mâu lah jêr? Jêr ngăn. Tĭng Kôranh Brah lah he mra đau khổ tai. Ma lĕ nuih n'hâm mâu jêng nơih, jêr ngăn. Đăm rơh jêng he păng tĭng Kôranh Brah lĕ nuih n'hâm. Muốn theo Chúa thật lòng, hết lòng, rất là khó. Mâm ƀư? Yor dôl he gŭ rêh ta neh, geh âk ngăn nau ngih nau sai. Năng ai kăp kăp nar aơ nar pơh. Hên vay nti kăl e. Nar pơh đŏng, di mông pâl play. Nar pơh đŏng, di mông rƀŭn. Ta tŏk he săch. Pâl play ri ngă ma he lah păng geh ăn êl ma. Chỉ là sometimes thôi, giống như là tiếng Anh gọi là hay Mỹ là sometimes, hay Bunong là ntơ̆ ngrơh dơm. I mah đom he chala nau i lah pâl ri ngă ma geh ăn êl ma rƀŭn nê, mâu pă dŭt nê. I nar pơh a lon nar pơh ri jêng nâm bu du pông nau ri. Nau rƀŭn mâu geh, nau he lah păng tu tât dơm. Păng bơh năp tông, nar aơ păng he ăt dâng mâu geh. Păng bơh năp tơ hăn mâu dơi đŏng, mâu geh he hui ôh jêng. Nau ngai drôn jêh lơ, ngai biăt bŭt chrao ôh. Păng he ăt he mâu hăn, jêh păng bơh năp he hăn dô. Mâu bŭt chrao ôh jêng. He hŏ ngai rêh. Nau Kôranh Brah păng mâu geh nau lah. Păng geh nau tât. Nơh sŭt Hêbrơ, nkô̆ 10, trong 25 mâm nau Kôranh Brah lah? Ăn jêh lah nau tât ruai ta rƀŭn nâm bu bu bă mâu lah ăn lah jêh lah ta ruai ta rƀŭn. Lah jêh lah ruai ta rƀŭn ôh jêh. Khă ta lah he pâl play nar pơh, mâu pâl play nar pơh. He njrăng lĕ rngêr nar pơh, nar rlu prăp ma Kôranh Brah. Jêh ri he saơ nar aơ, tĭng Kôranh Brah ma lĕ nuih n'hâm mâu nơih ôh. He nti jŭm ôi aơ. Tâm du sĭt nau Brah ma Yôhan, nkô̆ 6, trong 66 tât 71, mâm nau he saơ ta? He saơ kơ nguay, tĭng Kôranh Brah mâu lŏ rŭch ôh. Theo Chúa không hề lùi bước. Mâm ƀư? He saơ tĭng Kôranh Brah mâu lŏ rŭch ôh. Nê jêng nâm bu nau i he saơ. Kôranh Brah ôp tâm phung oh mon aơ, tâm lĕ rngôch phung âk aơ, tâm ma rnôk nây geh âk phung oh mon Brah Yêsu plơ̆ rŭch, mâu hôm hăn ndrel ma păng ôh. Ri Kôranh Brah saơ, khă ta lah phung i nê, khân păng tĭng Kôranh Brah âk ngăn, nau tĭng nê mâu di yor iăt nau khlay Kôranh Brah. Nau hăn khân păng i grŭm grŭm nê mâu di gay ma iăt nau Kôranh Brah nti ôh. Mâu gay khân păng gay ma sa kah vah nghi ma nau Kôranh Brah nti. Nau khân păng tĭng ŭch ma Kôranh Brah ƀư lir kapŭng ndrel ma ndơ sông sa rnôk nây. Gay ma nah ôi ma n'gon biăt gâm trao. Nau ma lah, gay ma he lah păng đỡ nấu nướng trong ngày mà khi theo Chúa Giêsu thì Chúa Giêsu làm nhiều bánh và cá ăn được đỡ bụng đói của mình. Gay ma lah păng, gay ma Brah Yêsu ngot nơ̆r khân păng. Nau khân păng ŭch mĭn tĭng Kôranh Brah, jêng nkra nau rêh ma nglay săk aƀaơ. Nau ŭch, tức là thỏa mãn cho đời sống hàng ngày. Ƀiălah nau Kôranh Brah nti aơ, i nau Kôranh Brah nti păng mâu ôh nơm bu ăn ma nau rêh aƀaơ ro. Chúa Giêsu giảng không phải là giảng cho đời sống ngày hôm nay trước mắt, nhưng Chúa Giêsu giảng để đời sống tương lai cho vương quốc Đức Chúa Trời. Ƀon Kôranh Brah Ndu, Kôranh Brah nti păng mâu ôh nti dơm tâm mông nar aơ, i geh nar aơ, i sa nar aơ. Ƀiălah Kôranh Brah ŭch nti ma ƀon Kôranh Brah Ndu nau păng ngơi, geh ma lĕ ăn ŭch phung nây, tĭng Kôranh Brah mâu jêng dĭl hêng ôh. Tĭng Kôranh Brah mâu jêng plơ̆ hêng ôh. Tĭng Kôranh Brah mâu jêng nơm bu dŭt hêng ôh. Ƀiălah Kôranh Brah ŭch tĭng, Kôranh Brah ŭch he tĭng Kôranh Brah, khă ta lah geh ndơ sa, mâu geh ndơ sa, ăn srôih uănh Kôranh Brah jêng ngu tơm. Ƀiălah phung nây tĭng Kôranh Brah khân păng uănh ndơ sa dơm. Nhưng cái một số người theo Chúa Giêsu, họ theo Chúa Giêsu về vật chất, nhưng không theo Chúa Giêsu về đời sống thuộc linh. Cho nên họ chán nản, họ bỏ cuộc khi mà Chúa Giêsu không làm nhiều bánh và cá nữa. Tơlah Kôranh Brah nti mâu hôm ƀư lir ndơ sa nê, jêh khân păng chalơi Kôranh Brah. Ri mông nar aơ ăp phung chroh he, ơ nŭt oh nô, tĭng Kôranh Brah, mâu jêng nau ôh kơt tu lăng. Ri mâu jêng nơm bu tĭng Kôranh Brah, geh Kôranh nau oh nô lah. Ơ, sĭt chroh mâu hôm geh nau khĭt, mâu hôm geh nau ji, mâu hôm sât, mâu hôm ji ngot, mâu di kre ôh. Nau rêh jêng he tĭng Kôranh Brah. Theo Chúa không phải là cất đi sự chết. Theo Chúa không phải cất đi sự đói khát của đời này. Nhưng theo Chúa chúng ta sẽ được no nê và không bao giờ chết được trong đời sống tương lai của thiên đàng. Biăp ma săk Kôranh Brah mon he mân rêh nê, he msĭt mân rêh nê. Ƀiălah huêng he mra geh nau rêh ngăn, tơlah he uănh Kôranh Brah jêng ngu tơm ma. Nếu chúng ta nhìn Chúa là cội rễ sống cho chúng ta, thì đó là đời sống vĩnh cửu không bao giờ chết khi chúng ta tiếp nhận lời Chúa. Ri phung i tĭng Kôranh Brah rơh he a đŏng khân păng uănh ndơ i gơnh geh, ndơ i gơnh sa, ndơ i gơnh lah păng mâp, mâu say ôh i bar bĭt bar đah ri, i ndơ khlay Kôranh Brah nti. Ri khân păng chalơi, Kôranh Brah ôp ma khân păng: Ngơi, geh âk phung oh mon Brah Yêsu plơ̆ rêh. Phung aơ lĕ chroh đŏng lah mâu hŏ? Phung i plơ̆ aơ lĕ chroh đŏng lah mâu hŏ? Lĕ chroh. Nê say nê geh âk phung mâu chroh ta di. Ƀiălah nau Kôranh Brah nchih aơ geh âk phung oh mon Brah Yêsu plơ̆ rêh. He say ta aơ geh âk phung mâu chroh plơ̆ rêh, jêng lah mâu hŏ chroh. Ƀiălah nau Kôranh Brah ăn he say ta aơ, mbơh ma he toh rvah, geh âk phung oh mon Brah Yêsu plơ̆ rêh, mâu jêng phung he lah i mâu chroh. Tức là lúc ấy có nhiều môn đồ Ngài trở lui, môn đồ Ngài trở lui không phải là môn đồ. Ri nau he say ta aơ, i nau khlay, i nau nê lah nê, i nguy hiểm nhất yơh nê lah nê, tâm he jêng phung chroh, nơh ngăn chalơi nau tâm mĭn, mbơh sơm he knŏng hăn sơm tham yơh jêh. Ri mông nar aơ dăn Brah Ndu kơl mâp gâp mra mĭn, nar aơ gâp tât ma ngih Brah Ndu, mâp nar snăk gâp tât đŏng lah mâu. Ưt ma he mĭn êng tâm ri nơh. Mỗi người chúng ta tự quyết định tuần tới con có thể đến với hội thánh và thờ phượng Chúa nữa hay không. Đó là sự quyết định chúng ta. Lah he mĭn, he ŭch ntrŏng mĭn ma pơh năp gâp hăn đŏng. I dăn Kôranh Brah kơl, ơ Kôranh Brah, dăn Brah Ndu kơl kon đŏng, tui mông aơ ăn kon srôih geh măt yơk mbah ma Kôranh Brah. Tui mông kon yơk mbah ma Kôranh Brah, tât ma ngih Brah Ndu, âk ntil kon gĭt rbăng.